Sì, è ottimo, guarda che ci sta guadagnando sto pezzo di territorio lì.